राम राम सारी बेणा ने और साथण सहेलियां सारियां ने बेणो राम राम। और आपणे चैनल सासू बहुआं की जुगलबंदी को थारो म्हारे चैनल में स्वागत हो बेणो। और भजन इंद्रा के चैनल में ही थारो स्वागत हो। तो आपणा दोनों चैनल है, तो दोनों ही सपोर्ट करे करो बेणो। अब आपा आज बात करांगा धर्म की और धरती माता की और कलजुग की। तो एक बेण कह्यो, कई दिन हो गया, परसों 3 दिन हो गया आज कहे ने, तो बी बेण को नाम तो कोई मेरे भाइयां नाम सिम होवे, बाज बांग बियां कमेंट में आवे, तो बेणो कहे तो मेरी बेणा ही है ले। तो बा यां कह्यो म्हाने, इयां बताओ थे के भाई, पहली की कोनी करता दान पुण्य, तो बां ने फिर कियां मिलतो आगे? तो मिलण को तो मत कोई जागी ताई कोनी बेणो। और सुनी सुनाई और कथा भागवत की बात थाने मैं बता दूँ। तो सारी सुनियो थे लास्ट ताई, जद थारे समझ में आवेगी, जे बिचाले छोड़ोगी थारे कोई बात पल्ले कोनी पड़ेगी। है थारे पसंद आवे तो थे सब्सक्राइब करियो और लाइक करे करो बेणो। सुनो तो बहुत, पण लाइक कम करो थे। बो अंगूठो स्वामी लगा दे करो हाथ, तो बीयूं लाइक हो जाए। तो अब मैं थाने बताऊं भाई, के मिलतो और के कोन मिलतो। आगे जवाब दूंगी बात को थाने। अब थे सुनियो, आ बात बहुत ज्ञान की बात है, सारी भागवत सुने पर हो जाओगी थे। तो पांडवां है जको राजा परीक्षित ने राजा बना दियो, हस्तिनापुरी को राजपाट सारो दे दियो। दे दियो तो राजा है जको शिकार खेलण जावे परीक्षित राजा। परीक्षित राजा शिकार खेलण जावे तो बठे एक बैल और एक गा भाजी बगे, बी लारे बैल भोत जोर को भाजे। भाजे तो बो बोल्यो, भाई रुको, रुको। राजा बोल्यो, क्यों, यां क्यूंकर भाजो थे? जद बो बैल कहे भई बा गा कोनी, पृथ्वी है के, कलजुग हूं डरती भाजी बगे। तो मैं हूँ धर्म और बा पृथ्वी, तो मैं पृथ्वी रुकेगी बठे ही रुकूँगा, मैं यहाँ कोनी रुकूँ, पृथ्वी कलजुग के आगे भाजी बगे। तो बोल्यो, बो कुण है? के बो आण लाग रियो, देख लियो। तो राजा देख्यो, देख्यो तो कलजुग तो आपको रूप धारेड़ो, कालो कलूटो, कोजो। कोजो तो राजा बोल्यो, भाई रुक, तैं दुखी कर रखी है पृथ्वी ने, धर्म ने, मैं तो तन्ने मारूंगा। कोजो, कोजो तो राजा बोले, भाई रुक, तैं दुखी कर रखी है पृथ्वी ने, धर्म ने, मैं तो तन्ने मारूंगा। वे तैं इता दुखी क्यों कर रखे है? तो राजा है जको बिन धर्म ने पूछ्यो, यो कलजुग आगे क्यों लगा राख्या है, के करेगो? वो बोल्यो के धर्म बोल्यो, महाराज के भई वो के करेगो, कलजुग करेगो। बेटा ने तो बाप कोनी चावेगो, है बाप ने बेटा कोनी चावेगा, माँ बाप ने। तो बेटी बाप की कोनी हुवेगी, और बाप बेटी को कोनी हुवेगो। बहन भाइयां का मोह प्यार कोन रहेगो, बहना तो भाई ने समझेगी कोनी, और ना बहना ने भाई समझेगा। इसो कलजुग आवे, झूठ और वाद और विरोध, इस्या काम हुवेगा, कलजुग इस्या करावेगो। तो मिंदरा में ठेका खुल ज्यागा, बिरामणा घरे गऊ को नाम ही कोरा बकरी राखण लाग ज्यागा, धोबी घरे गाय होवेगी। तो इस्या इस्या काम करावेगो कलजुग घर घर में, हर घर में कलेश लड़ाई झगड़ा होवेगा। तो बोलियो कि ठीक है, आ बात है तो मैं बिन छोड़ूँ ही कोनी, मारूंगा जरूर ही। तो कलजुग कन गयो, बोली, भाई तू तो मारूंगा मैं तन छोड़ूं कोनी, तू तो भोत माड़ा काम करे, पृथ्वी ने आगे लगा रखी है, धर्म ने तैं आगे लगा रखी है, भाज्या बगे, बिना होणा रा काम तू करावेगो, तो तेरो अठे के काम धरती पर, पृथ्वी पर तेरो कोई काम कोनी, मैं तन मारूंगा। कलजुग बोल्यो के भई राजा सुन बात मेरी, भई तैं मेरा औगुण है, गुण तो सारा सुन लिया धर्म कनू, तो कोई गुण की बात भी है मेरे कने, बा भी सुन। पहली बात तो या है कि म्हे चार भाई हां, चार भाई हां तो म्हे सतयुग, त्रेता युग, द्वापर, बे तीन तो राजपाट आपको कर के गया। अब मेरो राज है, म्हाने मारणियो कोई कोनी। तो अर मन्ने तो मार ही कोनी सके। अब मेरो राज है, मैं सलाह हुई बियां राज करूँगा। तो एक मेरे में भोत तकड़ो ही गुण है, बो भी तू सुन राजा, गुण की बात तो सुन, औगुण औगुण की तैं बात सुनी है। बोले बता। बोले सतयुग के मां, त्रेता युग में, द्वापर में तो भगवान को नाम लेंता संत महाराज तो बै बांकी माटी हो जांती, भगती करता करता घास उग जांतो, बां पर कीड़ियां बिल कर लेंती तो ही बाने राम कोनी मिलतो। अब मेरे राज के मां कितो ही कष्ट होवे और कितो ही करो, राम ने सिंवर्यो और बो कष्ट दूर होयो। अब आपा कह द्यां के इयां का भगती करनी सोखी है के, तो राम मिले है के, फलाणो मिले है के, देवता मिले है के, इयां हो ज्या के, तो कलजुग करा दे हो ज्या। हर एक बात पर आपां कहां भई कलजुग आ गयो भाई, देखो कलजुग आ गयो, तो कलजुग आ गयो, ओ करावे। तो राजा बोल्यो के भाई, तो कोनी मारूं, के भाई बहुत तकड़ो गुण है तेरे में, तो अब कोनी मारूं। तो बोल्यो, महाराज मने जगह दे रहण खातर, कठे ही तो देव, मैं रूं कठे? जद राजा ही कियो, एक तो भई लड़ाई झगड़ो होवे बठे तेरो बासो, और एक झूठ कपट होवे बठे तेरो बासो, और कोई भी माड़ा काम करेगो, बेस्या घर जाएगो तो बिंगे घरे तेरो, बेस्या घरे तेरो बासो। तो जुओ खेलेगो बिंगे घरे तेरो बासो होवेगो, और माड़ो काम होयो बठे ही तेरो बासो होवेगो। तो कलजुग बोल्यो, महाराज मन्ने तो एक आच्छी जिगां तो दियो, थे तो सारी गलती गलती जिगां दे दी, कोई तो आच्छी जिगां दियो। जद यां कहे के भाई एक अब तू तेरे मुँह मांग ले, बा दे दूंगा तने अच्छी जगह। तो कलजुग बहुत तेज हो, दिमाग बहुत हो कलजुग को। तो इन्ने बिन्ने देख के, राजा के सिर के ऊपर मुकुट हो सोना को। तो वो मुकुट हो तो बिंगे ऊपर बोले, महाराज मने तो सोना के मां बासो दे दियो। बोले, कहाँ सोना के मां बासो दूँ, सारे सोना में तेरो बासो कोनी होवेगो। जको अधर्म को सोनो होगो, बिना कमाई को लूट खोस के ल्याएड़ो, बिंगे मां तेरो बासो होवेगो। तो बोल्यो, ठीक है महाराज। तो राजा के सिर पर मुकुट तो बो भीम की जरासंध राजा की लड़ाई हुई नी पांडुआं की, जद बो खोस के, लूट खोस के ल्याएड़ो। तो बो है जको घरे आपके रख दियो। तो वो राजा परीक्षित संभाळ्यो भई आपणे दादा परदादा की कोई चीज है के, देखी जो मुकुट पड़्यो मां मेलेड़ो संदूक के, जो वो मुकुट राजा लगा गे परीक्षित शिकार खेलण चाल्या। जब वो अधर्म होयो तो बीं में बासो हो गयो, बासो हो गयो तो वो तो बैठग्यो कलजुग, तो बैठग्यो तो परीक्षित राजा की तो बुद्धि बदल दी, बुद्धि बदल दी। राजा तो फिरतो गयो, कोई ऋषि है जको तपस्या करण लाग रियो, तपस्या करे जब बीने बोले, ओ मोडा, ओ महाराज, पांच चार हेला मार्या। तो महाराज तो आपकी पलकां जोड़ राखी, संत महात्मा तो बै क्यां मी ध्यान करा। तो बण जको कोई मरेड़ो सांप ल्या गे गळ गे मां बीने घाल दियो। घाल दियो तो महाराज जी तो पलक खोली, खोली देख्यो तो अब वो राजा ने तो दियो श्राप, बोल्यो, जा तेरी, सातवें दिन सांप डसो तने। तो अब राजा तो, कलजुग तो पासे हो गयो तो करा गे र। अब राजा ने तो चेतो होयो तो बोले, अब के होगी? तेरी 7 ही दिन रे मृत्यु, करो श्राप तो पाछो कोनी। ऋषि कह्यो भई अब श्राप पाछो कोनी। बोल्यो, राजा धन और माल और राज और पाट छोड़ के जानो पड़ेगो। अब तो राजा अब करे के, अब दिन तो सात ही है, तो बुद्धि बदल दी कलजुग तो। तो आगे भेणो थारी कथा सुनेड़ी है परीक्षित महाराज की, तो परीक्षित राजा की तो आपां कथा में सुनाएड़ी है। तो बा बियां करा दी, बुद्धि बदलाई अर कलजुग कराई। जद ओ अब दान पुण्य अब इत्तो आपां इयां करां, कलजुग है, जद आपां करां भी तो आपां ने मिले। सतयुग में, द्वापर में और त्रेता के मां तो बै तो बिचारा कीं कोनी करता, कि कीं होंतो बियां ही ठीक हो, बांगे राज के मां तो सतयुग हो, जद आपां कह जानी भाई सतयुग हो के, जद तो यां होंतो बियां होंतो। अब तो आपां ठा ए कलजुग है, तो आपां आंख्यां देखण लाग रिया, भेण को भाई कोनी, भाई की भेण कोनी, माँ की बेटी कोनी, बाप को बेटो कोनी, बस इयां हो री है। अच्छी तरियां पाले पोसे बेटियां ने, तो है 16-17 साल कोनी टपे, बीं हूं पहली बेटियां है जकी भाज ज्या, उड़ ज्या। ए काम होवे तो माड़ा ही माड़ा काम कलजुग करावे। तो 1 मिनट बैठ जा बेटी। तो ए कलजुग की बातां है भेणो सारी। और थे कोनी का आपणे कीं कोनी, भई पहलां करता तो पहलां कीं कोनी, सतजुग हो जद कीं कोनी। अब कलजुग में तो आपां दान पुण्य करे तो कलजुग वरदान देग्यो। कह्यो जे अब कोई दान करेगो और पुण्य करेगो, राम को नाम लेगो, बो ही बचेगो, बाकी तो मैं इयां पलेटा में लूँगा। जद आपां भी इयां कहां भई दान करो और पुण्य करो, कथा सुनो और कहानी सुनो, आपका तन मन करो तो पूजा पाठ करो, जको बचेगो, नीं तो कोई कलजुग का बासा तो बठे होना ही होना। इसी बिसी में तो ना पूजा पाठ करसी जठे तो कलजुग आप ही बासो कर लियो। तो आपणे भगवान को देवता को बासो रखो भेणो। आ थाने मैं बता दी। पण कलजुग तो पृथ्वी ने आगे लगा ली, धर्म ने ही आगे लगा लियो। बीने राजा ही रोक्यो परीक्षित। जद ओ रुक्यो तो राजा ने आपने जाणो पड़ग्यो और कलजुग तो रेग्यो। तो राजपाट, वो कह भई मने मारनी कोनी, तो अन मारनी कोनी कोई। तो भेणो अब थे ध्यान लगा गे सुनियो तो सारी भागवत सुनिया बरगी हो जाओगे। आ कथा सुनियो थे, नहा धो के सात दिन सुन लियो तो थारो बेड़ा पार ही है। तो भगवान प्रसन्न होवेगो और आपणा करेड़ा पाप नष्ट होवेगा। तो वरदान दियो ओ कलजुग के आ कथा सुनसी तो बो ही तिरसी और ना सुनसी तो बांने पलेटा में आप ही लेसी। तो आ कथा सुन लियो भेणो, सात दिन, पांच दिन नहा धो गे, कोई नेम को रोटी खायां पहले सुन लियो तो थे यां अपने घर।